Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 27 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, marmar ni shirdan-euq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq baqdanae nymq-mr aqdui Miqyaer-anr tsaqler tsanr ler ghaq-euq mirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer, aqyawf aqdui-anr sheuq-anr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf gar noeqtmq-awr, aqdui nuima huiqkhar za-eu ma. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq jav-eu mirnae khawf, aqdui nuima huiqkhar za-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer baqdanae aqdui daq coer or coer lar taef-a laer siqnya ma. Aqdui daq coer or coer-eu baqdanae lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq deuq laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf taef-a. Aqyawf khoerlof-aer sawr naeqlaf-euq baqdanae noeqtmq-eu jeq javlar taef-a. Khoerlof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-euq baqdanae nuima cawvkhar maqpar za mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq lafsawq pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer saev-anr naeqlaf-eu baqdanae mae. Aqdui lafjeuq sharkhar maqza-aer shaqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr haiq-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali shirdan-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq na-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq mawf-eu tsawrhaq jawr law hawr maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali-anr bikamr shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Miqyaer-anr aqdui tsaqler tsanrler nyani, aqyawf shirdan coer gar keuv-eu ghaq, khoernav maqtser Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdui maqya daq ni, aqyawf maqkhav khofnaeq laf-a lor. Aqdui-aq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqmar bishir dan-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr cawqcawq taf nyani, aqyawf janr-awr nymq-mr aqdui-euq Miqyaer naeq-aer cawqcawq tafluf gar keuv-eu-aq, Kali daef-eu baqdanae aqdui-anr khoernav maqtser maqkhav khofnaeq laf-a lor. Aerkhawf, khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Aqdui Miqyaer-anr cawqcawq taf nya larni mr-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqdui-anr mrnaeq laf-eu jeq-anr aqdui laqkhaq caerdui dui-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Eric laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq mae. Ciqkanq tiq ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq gar-anr yawqha-euq tsawrhaq deuq-anr yamr cu-eu khavbaev tiq hmq mae laer siqnya-awr, arnavni shaq khawf mrbyan naeq-euq mae. Ciqcaq-ar coq-ir-anr aqyawf nuir-eu kuvlanr-anr Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 13 bofmyanq taq-euq gar hawngae, aqyawf khoerlof-aer nuima taq-euq garkawv yamawr-euq mae. Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer aer-eu, yawqha-euq cawq gharduq shirdan naeq-eu navmaqtser, huiqdzaeq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqpar jav mae. Dawq khoerdeuq-aq, huiq-eu manr-eu nuima lafkhoer nae dovle-euq poeq-eu lawq-eu dawq taef maqngeur-a. Ciqkanq pyeuf-eu Eric aqyawf aqyawf-euq gar-anr arnavni nuima keuv-eu garkawv bisiq laf-euq mae. Aqyawf-euq gar mrluf ngae, shirdan-eu gar hawngae, aqyawf-euq gar-anr taqhuiq-awr, huiqdui dui-eu arpoeq bif yaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, marmar ni shirdan-eu jeq mae. Yeqsur Kali-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15, yawzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, baoq anr duidui-eu dawq khoerdeuq-anr ngaeqghaq-awr ghawqmyanrni maqkar-ir ni, kharngaeq-eu lof-aer daefbyan yaf-euq mae. Nymr khoertav tiv-anr arsaq saq-eu cifhawq dzaqbyan-anr ghawrmawr damq naeq-eu garkawv aerghaq-awr, ghawqmyanr maqghae-aer Geqseqmaqniq yarkmr-anr Aqda Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ghaq-awr, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu ghawqmya jeq daqyaf-awr, aqyawf-anr naq gha-eu tsawrhaq armaf maeqshi lafyaf khoertav bitaf saef-euq mae. Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ghaq maqya narni, maqbi diqni, yaeqbawq saerlu-aer maqbi ghaeni, gar jawrjawr dzeur mawf lawnmr-aq, jawr dzeur nya taef-a. Aqyawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-aer, shir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, shirdan gar bi keuvler-eu ghaq, bif-eu jeq pyeuf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae aqyawf-anr zeurlif lafyaf-anr sheuqkeuv naeq-euq mae. Aqyawf shirdan-euq hawr-eu par ghofdaef lar-euq gar aqdui hageuf nar, iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui zanya-eu mae. Nawq-euq gharduq zir damq-awr shirdan naeqlaf-eu ghaq-anr nawr ghoeluf ma lor. Kaqvaqliq khoertav shir-euq Kali aqcawq nae nyaef-awr bisaeq-euq maqngeur-a. Nawq-euq gharduq, ngaq-euq gharduq nuima keuv-awr shirdan-euq mae. Aerkhar maqza ni byan-eu shirdan-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur taef-aer, iqbax anr-eu tsawrhaq muiqlar-euq mae laer dartsaev nya-euq mae. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr sar nar, daefzir heu hmq sar khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq yarduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq yarduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghaq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawq coer le lor, siqbuir lanma-anr nawq coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae, taqnoeq laer de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq yarduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq yarduq pyeuf-a. Naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghaq-awr nae nawr yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeqle lor, siqbuir lanma-anr nawr coeqle lor, nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr yadaef mae, taq taq coer laer de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghaq-awr nae nawr yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeqle lor, siqbuir lanma-anr nawr coeqle lor, nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr yadaef mae, taq taq coer laer de. Taq taq coer laer de.